ये दे माटी ल खादी करे, रोना परत हे ना, इसे, एक जन दाई। त का चाहिए बोल, समझे नहीं थे कि मैं की दे, मेला मुरई चाहिए किसे करत रहे। ओकर ए मन में ना, आखिर इसे मन में। का हे? बहुत जन मन, हमन तैरेल नहीं आए, अइसे बहुत जन मन कात रहिसे, और तैरेल आत रहिसे नहीं का। होशियारी मारिस हे। हाँ, मैं तैरे जय जोहार संगवारी हो, बड़े मन ला गोड़ छूके प्रणाम, छोटे मन ला दुलार संगवारी हो। कैसे संगवारी हो आप मन ह? अउ स्वागत हे फिर से एक नया व्लॉग में। त संगवारी हो, मैं जो हांव गाँव से वापस आ चुके हांव। अउ गाँव से वापस आए के बाद मैं देखेंव त सब कुछ तितिर बितिर रिहिस हवय, पूरा अंते तंते करके रखे रिहिस पूरा रूम ला। और ये देखो पूरा कपड़ा लत्ता मन कैसे गंजाए पड़े हवे एकर। ए हा ना सोझ नी रखे, मतलब अच्छा से नी रखे। मैं महिला नो हूँ। महिला नो हस त कैसे? मैं पुरुष हूँ। करे ल तो पड़थेच हे ना। अउ संगवारी हो, आप मन ह पूछत रहे हव कि ए हा काबर नहीं गे रिहिस हवय अउ देवी ह काबर नहीं गे रिहिस हवय करके, त मैं चलो आप मन ला आज बताहूँ। संगवारी हो, मोर लुगरा दे। अच्छा हे कि नहीं, कमेंट करके बताओ। बुआ घर के लुगरा हे संगवारी हो, मैं पहलीच के निकाल के रखे रहे ना, दिखाहूँ किके तेन ला हरे। त संगवारी हो, मैं आप मन ला बताहूँ कि एमन ह काबर नहीं गे रिहिस हवय, देवी अउ ये ह। त दुर्गा जो हेवे, ओकर कंपनी में जो ओकर पार्टनर हेवे, तेमन ह का किथे, गाँव में ना घर बनावत हेवे, इंदिरा निवास आहे त। अउ ये जो हेवे ना, ये वाले महीना में, मतलब फरवरी में नहीं का, सबसे पहली तो एक फ्रेंड हेवे टीका, ओकर शादी में गे रिहिस हे, ओकर बाद फोटोशूट में गे रिहिस हे बीच में, ओकर बाद मीटिंग में गे रिहिस हे बैंक तरफ से, शिरडी, शेगांव, ये सब जगह गे रिहिस हवे ना, त बहुत सारा काम जो हेवे पेंडिंग रह गे रिहिस हवे, त ओकर वजह से ए हा जान नहीं पाइस हवे शादी में संगवारी हो। अब मैं गे रहे हूँ, मैं तो फुल एंजॉय करके आया रे बाप। हाँ, का का करे हस? अउ पहले ये बता, कौन मच्छर ला तै किस दे हस? छी! अरे हल्दी लगे रहीस ना, मतलब मोर फेस में ना कुछ ज्यादा सूट नी करे, इसलिए ना पूरा हल्दी लगे रहीस, इसलिए ना ये पूरा होगे हे। जबकि हल्दी जो है चेहरा बर कितना अच्छा होथे, नहीं का? फिर भी ना मोला लाभदायक होथे। विको कॉस्मेटिक आयुर्वेदिक क्रीम। विको टर्मरिक। सॉरी, कॉस्मेटिक की देना, टर्मरिक। विको टर्मरिक, विको टर्मरिक, विको टर्मरिक, एडवर्टाइजमेंट मत कर, डब्ल्यू एस ओ तो पैसा क्रीम। कौड़ी देगा तुम्हें। वाह, त कईसे होगी? बाकी चीज के प्रमोशन करथन, ओकरो कर दे। कील मुहांसे जल्दी जल्दी आए। नहीं, लेकिन वाकई में, मतलब बहुत ज्यादा ही बड़े हो गए हैं। चलो कोई बात नहीं, वो तो ठीक हो जाएंगे। सवेरे फोड़ दुहूँ, पूरा फोड़ दी, निकल जाही सब। ठीक हो जाही वो। कहाँ कहाँ घूमे हस गाँव में त? मैं? हाँ। देख, सबसे पहिली तो हमन ह यहाँ से गे हवन बागडूमर, और बागडूमर से गे हवन धौराभाटा गाड़ी लगा के। हाँ। अउ फिर ओकर बाद में वहाँ से गे हवन का गाड़ी रहिसे? स्कॉर्पियो। अच्छा, स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो रहीस हवे। तो मैं चाची गे कंडक्टर बने रहीस हवे। हाव, वही रहिसे। वही रास्ता बतावत रीस का? अउ ना संगवारी हो, देखो मैं आप मन ला जर्नी बतात हूँ। हमन गे हवन स्कॉर्पियो में, पता नहीं स्कॉर्पियो नहीं, स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो। त मतलब मोला कभी उल्टी नि होवत रिहिस स्कॉर्पियो वार्पियो में, कभी ना बस में उल्टी होत रिहिस ना कुछ में भी। लेकिन जब से वैष्णो देवी गे हन ना, त वहाँ के जो गोल घूमिंग घूमिंग वाला सिस्टम है नहीं का, वो टाइम से मतलब पता नहीं हो जाथे। त स्कॉर्पियो में भी ऐसे हाथ पिरा गे धरना। त स्कॉर्पियो में भी नहीं का, इतना मतलब एकदम पेट अखत बदाल धलिस हवे, तहन उछरत बोकरत हमन कैसनो करके धौराभाटा पहुंचे ना, बीच में चाची ल भी होत रहिस हवे उल्टी, हाँ। आने फिर उछरत बोकरत गे हवन। फिर वहाँ जैसे गे हन ना, त सबसे पहिली मैं, मतलब, हेमा ल साड़ी वगैरह पहिना हम ही तैयार करे हवन। तहन फिर मेहंदी वगैरह उतारे हवन, फिर चुरमाटी गे रहे हन। ढन टन। अच्छा, हाँ, चुरमाटी से याद आइस हे, माटी कोड़िस हे, त तैं माटी झोंकेस नहीं? रुको संगवारी हो, मैं तुमन ला बताथौं। होइस ये है कि हाँ, हमर, मतलब ना, मैं हाँ कभी शादी अटेंड करे नहीं हूँ, मतलब मोर शादी भी होइस हवय ता, का बोलथे, मैं चुरमाटी थोड़े ना चाहूँ नहीं का। हाँ। मैं अभी तक से, शादी ला 4 साल हो गे, लेकिन मैं ककरो शादी अटेंड नहीं करे रहे हवों, ता का किथे, मतलब वो मेर जगह भी नहीं रहिस हे ऐसे कि मैं ओमेर जाके देख सकूं कि वो माटी हरे करके। और माटी भी ऐसे रहिस हे, मतलब प्रसाद असन दिखत रहिस हे, काला वाले प्रसाद रहिथे नहीं का वैसे। त एक जन रहिस नहीं का ते ना, मतलब ऐसे दिस हे, ऐसे ऐसे देत रहिस सब झन, मोला लगिस प्रसाद हे, तो मैं भी ऐसे करके झोंके हूँ। और जैसे झोंके हूँ ना, ऐसे खाने चल रहे हूँ तो, "ये दे माटी ल खा दी का रे, परोना परत है ना," ऐसे कहे एक जन दाई। ताहन इतना मामा मन हंसत रहिस हे, "एला नई खाए बेटी, एला ना, तो रे, एला नई खाए बेटी, एला ना, मड़वा गड़ाथे ना, तेन टीपा में डालथे, माटी देथे," ऐसे कहिके बताइस हवय। तान फिर गे हवन, ऐसे मतलब बहुत सारा किस्सा होइस हवय, बहुत मजा आइस हवय। अउ का होइस हे? अउ का होइस हवय? बहुत सारा होइस हे, मैं तो छुई मुई भी देखे हूँ। अच्छा। नागपुर में देखेस छुई मुई? कई घाव। अब बता नहीं सकों, बताए वाले नो हे। पहिली सेप्टिक नहीं रहिस ना, त मैदान में जावन। भयंकर छुई मुई, आवत जावत वो छेड़ देवन। भाई। हाँ, त ना, ओती जो पीछे साइड में, मतलब, खाना खाए के ये लगे रहिस ना, मंडप वगैरह, त ओमन में बहुत सारा रहिस हे। त छुई मुई देखे हवन, अउ ओकर बाद में हमन तालाब डाहन गे रहे हन मस्ती करे बर, अउ तालाब डाहन लाड ल भी लेके गे रहे हवन। हाँ। त बछरू साथ में खेलत रहिस हे, त "नहीं वो, ए छीछी करही वो, ए छीछी करही वो," ऐसे करते, "नहीं करे रे, एला हग कर ना, एला ऐसे गला लगा ना," ऐसे करके। वो लगाबेच नहीं करिस हे भी। अउ जब जैसने लगाने वाला रहिस ना, वैसे वो छीछी कर दिस, तो दोनों जन फिर छोड़ के भागे हन। गोबर करत रहिस। बहुत मजा आइस हवय, बहुत ज्यादा। हाँ, वैसने, गाँव वो तरिया सुखा गे रहिस, लेकिन पानी रहिस ना। हाँ, पानी रहिस हवय। कतना कन रहिस? रहिस, हाँ, पिंकी उंकी मन सब झन नहाए ल गे। अउ पिंकी कइसे कहे, "मेरे को किसी से फर्क नहीं पड़ता, मैं तो नहाऊंगी," इसी करके नहीं का, भोकरस ले जब कूदिस, पूरा चढ़ गे तेल नाक में पानी, कान में पूरा घुस गे रहिस हे, अतना मजा आइस हे। अउ मैं तो तालाब में नहाए नहीं हूँ। एक दिन बस नहाय गे रहे हूँ ना, तो वो दिन भी ना इतना ठंडी लगत रहिस हवय। हाँ, संगवारी हो, एक अउ टीकम के शादी में मैं जब गे रहे हूँ गाँव में ना, तो बहुत जन मन, हमन तैरे ल नी आए, ऐसे बहुत जन मन काहत रहिस हे, अउ तैरे ल आत रहिस नहीं का, तैं होशियारी मारिस हवय। हाँ, मैं तैरे ल आथे करके नहीं का, मैं माइंड में रखे रहे हूँ, त देख लेबे कतना गहरा है, कतना गहरा ऐसे ही है। अब वो पचरी, दो ठन पचरी ऐसे लंबा लंबा नहीं का, 3-3 फीट के, दबे रहिस हे, थोड़ा पानी धुंधला रहिस, त पचरी नहीं दिखिस हे। अब गहराई से तो डर नि लगे कहिके, मैं सीधा कूद देंव छाती के भार, त हाथ ह तो बाहर निकल गे, लेकिन दोनों घुटना वही पचरी में छुला गे रहिस हे। अब मतलब, गहराई से डर नहीं रहिस हे, लेकिन कौन जाने साले वो अतना कन गहराई घलक नहीं हे, 4-6 इंच की भी गहराई नहीं हे, ऐसे करके कौन जानत रहिस हे। माड़ी उड़ी पूरा छुला गे रहिस। वहाँ चिन्हा लाए रहे हूँ मैं। अभी ठीक हो गे बहुत, पूरा क्लियर भी हो गया। पैर मन सूजन हो गे रहिस हे। इसे तो मैं कूदे नहीं हूँ, धीरे धीरे उतरे हूँ। अउ ना बाबू, ऊंहचा तो सबसे अच्छा बात बतात हूँ, ऊंहचा ना का मछली रहिस हे, ऊंहचा तरिया में। काली। टेंगना। नहीं, टेंगना नहीं रहिस हे, पता नहीं का मछली रहिस हे, सांप असन ऐसे ऐसे करत रहय, ओकर ए मन में ना, आँखी रहिस हे ए मन में, हाँ। का, खेकदा मछली। मोला लगिस टेंगना होही, ये खेकदा हे, त ओ मन ना, ऐसे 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 होवत रहय। अउ ओकर आँखी मन ए मन रहय, पता नहीं, मतलब, ए मान के चलो, ये मछली हरे, त ओकर आँखी ना ए मन ऊपर में रहय। ऐसे लगे कि वो सांप हरे करके। इतना डर गे रहिस मामा मन, जत्था के जत्था आए रहिस, त मामा मन तो पूरा डर गे रहिस कि सांप हरे ऐसे करके। बहुत, मतलब, गाँव जाबे ना, त ऐसे ऐसे यादगार पल रहिथे ना, संगवारी हो, जेला, मतलब, याद करबे ना, त बहुत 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 ज्यादा मजा आथे। अउ ना, चौथिया गे रहेन ना, हे ना? हाँ। चौथिया गे रहेन, त हम सब झन लाइन से बैठे रहे हन, पिंकी, अउ का कहिथे, दाऊ, अउ का बोलथे, मतलब, पिंकी, दाऊ अउ दीपांशु, सूरज, आरती, हम सब झन साथ में बैठे रहेन ना। त ओती के लड़का मन, अब हमर मन के समधी नहीं लगही। तहन फिर ओती ले आइस हवे, हाँ, गाजर पकड़े रहिस हे, बीटरूट पकड़े रहिस हवे, अउ का बोलथे, ककड़ी वगैरह पकड़े रहिस हे, मतलब, सलाद के पूरा चीज पकड़े रहिस हे। ताहन फिर ओ मन, मतलब, इसने पूछ पूछ के देत रहिस, जेमन ला प्याज लगते, तेमन ला प्याज देत रहिस, जेमन ला गाजर लगत रहिस तेमन ला गाजर देते ना, वइसने आरती पास आइसे, तहान हाँ, आरती बोले अइसे हवय कि मतलब का चाहिए बोल, समझे नहीं अइसे कि कितना मैं कहि देंव, मेला मुरई चाहिए कि। ओमन इतना कठल गे रहिस हे, उसने बोल, "एला मुरई चाहिए," अइसे कहि के, त ना, मुरई तो नहीं है वो, अइसे कहि बोल के ना चल दिस हे। बहुत हंसत रहा है, बहुत कुछ। बेचारा मन ना हंसी के मारे ना कैरेट ला नहीं उठा सकत रहा है। बहुत बोलते, "खतरा हो तुमन ना," कहात रहा है। अउ सच्ची में मैं हा मतलब ना, ऐसे शादी पहली बार अटेंड करे हवं। रात भर पहली बार जगे हवं। रात भर जगे हवं, रात भर जगे हवं कि विदाई टाइम ला देखूं, विदाई टाइम ला देखूं, ऐसे करके। अउ एंडिंग में ना, ओती वीडियो बना लेन, तहाने मतलब मौर वौर सौंप ले, ओखर बाद में ना ऐसे नींद लगिस हे, अइसे सुते हव तेन उठबेच नहीं करे। अउ टूरी ये चल दे रहिस हवय अपन ससुराल। "हेमा कहाँ गई?" बोला, "चल दे, तोला अगोरत रही, सुत के उठबे त जाते," अइसे करके। तहान फिर विदा वगैरह हो गए। वो टाइम के वीडियो भी नहीं बना पाऊँ संगवारी हो, आप मन देखे भी होहू। ता बहुत सारा ऐसे, मतलब बहुत सारा ऐसे एक्सपीरियंस है जेला मैं हा मतलब शेयर करना चाहत हूँ, बट ना मोर याद नहीं आते, मैं भुलात जात हूँ। अच्छा। हाँ। हल्दी के समय कुछ एंटरटेनमेंट? हल्दी के समय भाई इतना अति करे, इतना अति करे टूरी मन हा। शीतल और सरिता, सरिता तो सीधा पानी डाल दिस चूल्हा में। अब मैं तो वीडियो बनाए के काम करत रहे हवं। हाँ। और चप्पल उप्पल ला चाची हा एकदम हार वार बना के और मतलब पहना दिस हवय। जो खींचा तानी लेटी के लेटा, अब मैं वीडियो बनात रहूं ना, पीछू कोन मोरो हार पहना दे रहिस हवय। अरे बहुत मजा आइस हवय। डांस तो इतना ज्यादा करे हन कि पैर मन बहुत दर्द देत रहिस, फिर भी नाचे ल नहीं छोड़े हन। सुहासिन वगैरह काम नहीं मिलिस तोला? सुहासिन के मिलिस ना, तेल हल्दी चढ़ाओ, परम पानी छींते। वाह, तो हन सुहासिन के थोड़ी नहीं। कैसे मतलब? हाँ, परम पानी डालते थोड़ा, हाँ, सपोर्टिंग रहिस। सपोर्टिंग रहे, हाँ, हाँ। ना, थोड़ा थोड़ा करे, हाँ। लेकिन हल्दी सबो झन चघाथे। अउ हेमा भी तैयार वैयार करे रहे? हाँ, ओखर अउ बहिनी मन रहिस ना दो झन। हाँ। मेन, मेन। ठीक। तहान ओती ले मतलब ना, अउ आ हन नहीं करे तो एक ठन बात बतात हवं। अब टिकट तो कंफर्म होए नहीं रहिस हे। अब हमन जाती खानी नहीं संगवारी हो, हमर मन के जो टिकट है नहीं का, आरएसी में चले गए रहिस हे, हाँ। ता का बोलथे, हमला इति आए बर हमला टिकट नहीं मिलिस हवे, काबर कि कंफर्मेच नहीं होतिस ना, वेटिंग लिस्ट में चले जातिस, इसलिए हमन ना जनरल में आना, मतलब सही समझे हवन। त जनरल में आए हवन। त का बोलथे, ट्रेन में रहे हन ना, त आरती अउ एक झन टूरा के एकदम पंगा हो गए रहिस हवे। मतलब बोल बता नहीं सकों मैं हा। ओहा, मतलब ना, ओमन अइसे लड़की लड़का आए रहिस हवय, डोंगरगढ़ जात रहिस हवय। तो का कहिथे, मतलब ओ लड़की ला ना आरती ऊपर ले अइसे उठा के लेके गिस, अइसे गोदी में पकड़ के नहीं का, पा के लेके गिस। हाँ। तहान बोलिस हवय, "उठो रे, उठो, उठो," करके एकदम चिल्ला दे रहिस, हाँ। आरती उठिस नहीं है। हाँ। तो बोलथे, "ए, तू उठ नहीं सकती क्या?" बोले। तहान फिर वो बोलथे, "ए, काय के लिए मैं उठूं?" बोले, "क्यों, तेरे बाप का जगह है क्या?" बोले, टूरी सीधा पूरा रौद्र रूप धारण कर लिस, तो का बताऊँ, बता नहीं सकूं, ऐसे बोलिस तो, हाँ। तहाने माँ, मतलब बाबू पर गिस कि त माँ कैसे कहत रहे, "वाह रे भड़ुआ, मोर बेटी ला ऐसे ऐसे बोलत हवस, का कहिथे, टूरी मन ला पा पा के लेगत हवस, रेलगाड़ी में कटा जाते तेन ह का।" "टूरी मन ला पा पा के लेगत, रेलगाड़ी में कटा जाते तेना, मोर आदमी ऊपर जाता तोर मुर्दा निकले," ऐसे ऐसे। अतना पेट फूल गे रहिस ना बाबू हंसी के मारे। अउ सोच, ओ टूरी बोलिस ना तो ओकर बाजू में ना एक झन बाबा रहिस, जेन महाकुंभ ले नहा के आत रहिस। कई खतरनाक। मैं पाप धो के आत हूं, कहाँ पाप के भागी में हे हो गए कहि के बैठ गया कहि के। नहीं, लेकिन वो बोलिस हे कि सही बोली करके। बाप रे, तो कुछ ज्यादा ही बड़े हो गए यार। ओ, फूट जाई, टेंशन मत ले। छोटे से पूरा गत बिगड़ गए ना। गाँव जाबे ना त कैसे, अउ देख, सबसे ज्यादा मेन बात बतात हूँ मैं हा। हाँ। ए, आज के मोर चोटी ला मोर माँ ह करे हवे संगवारी हो। अब ये देखो, तेल मोर हाथ में दिखत होही। पूरा तय चंपूलाल बना देथे यार। अभी सोबे ना, तोर सिर में ये पन्नी बांध के सोबे, नहीं बिस्तर पूरा खराब हो जाही, मुड़सरिया। सही त है। ए, देख ना, अतना तेल लगा है, देख, दिखत भी है ना वीडियो में, देख ना, एकर सेती, अरे, एक दिन ना एकदम अच्छा वाला हेयर स्टाइल करने वाला रे हमारे में। तहान ना माँ ल बोले, "माँ, मोर कंघी कर देना," ऐसे कहि के। तहाने माँ बोलथे, "ठीक है, कर दूँ," ऐसे करके, हाँ। और करिस हन, त मतलब, ऐसने एकदम तेल लगा दे, त मैं रोवत रहे हूँ। "एकदम अकन तेल लगा देस, कैसे करा," ऐसे कहि रोवत रहे हूँ। त आज के लिए अतने, धुन अउ कुछ है? नहीं, बहुत सारा बोल रहे हैं, चटर चटर, कितना हुआ? 11, 11:30 हो गए। 11 हो गए? 11:15 हो गए, 11:15। तो चलो संगवारी हो, आज बर अतना ही। अउ ये मन हा गाँव नहीं गे रिहिस तेकर रीजन ला मैं बता देंव। अब मिलथन नेक्स्ट वाला ब्लॉग में। अउ मोर सकल ला आप मन इग्नोर कर दुहू। तब तक बर बाय बाय। बाय संगवारी हो। जोहार।